Mülüchi Vadeo Chozuba area. Puthetho Chive Natro Chokri area. Chepa tümüzü küsüyo. Tsü künü küba, chepa kümüre küsü, Mülüchi Vadeo pu Chozuba area lü second position ngo no sü thavo künü ba. Puthetho Chive Natro Chokri area lü pushiri second position ngo no sü tsü künü küba sü thiwe. Katü kürole, chepa kümüre küsü, Mülüchi Vadeo veta. Hini saule, vepura e veje mu veluto kamo, nisi dodira neyo. Second round, süsi, Pukeza sela, Sasüi Nekha, pula third round, puhini lisoni, ezü kizü side. Süsi, puhini li ezü le sela. Süsa, Kusai Tsutso, second round. Puthetho, Vetani, Venyo, third round, puhini zi lo. Rükukhoto, Khuso, Rükukhoto, Khuso, noko no umza phume. Referee jo, zasi kakase, kate kuna ulichi, Mülüchi Vadeo, Chozuba area vere.